Donde se simboliza. Ijikan yab' yip. Tz'ayik Q'anil, ha' Q'anil b'ay chu kotaq'eni no kob'a yu no komul yet tx'otx' tu'. Johtaq chub'il sunil tz'ayik k'ul, yaja' hune' tz'ayik Q'anil ti', ha' konhan ismay yu aq'al jet sunil sipk'a tzet tx'otx' tu'. Haxkam yet wanoj heyinh istejni tzettzet ek'ayto yinh heyanma, yinh hemunil. Aytik'am isyak'aj henichaj hemunil. Yaja' johtaq b'ay chu kotaq'e kob'a. Chispah tzettzet. Maxa kat yaq'takni chispah. Yaja' tik'a yiq'an isb'a ta xhjako yinh kok'ul, ay ne tzet chal heb'ya' payat tik'a, ta mach xhkachon ok yinh, machik'a chispah. Yuxin yilal janiko yinh janma, ta xhjaxe yinh kok'ul hunuj no tzettzet. Kotxolb'atoj. Kachin jok yinh, jila' tzet ch'oknoj ju, haxa igual matzet chimala jet. Haka' hex ti' la', txolb'ilxato heyu tzet cheyu yinh hepoa, haxanhe yilni tzet chu hek'umlan heb'a xin wal, lahan hemunlako yinh, lahan heyaniko yet yinh nanan nixhtej komunil yinh hune' nhah munil, 2 Q'anil ayonh, 3 Q'anil, 4 Q'anil, 5 Q'anil, 6 Q'anil, 7 Q'anil, 8 Q'anil, 9 Q'anil, 10 Q'anil, 11 Q'anil, 12 Q'anil, 13 Q'anil. Tzet chaliloj b'aj. Yu junb'ani no kotzoti', kawxeni no tzet tu' yul no nhah munil. Hakana il ponh hawto kopi. Nanan nixhtej nhah b'ay chismunla yet tu'. Nanan nixhtej tzet chu yul nixhtej wal yoficina. Yaja' tzet chu tu' xaqxaq ni. Tu' ni munil, hattu' ay paxil hattu'. Nanan nixhtej tzet chu. Yaja' ay kawxeni no kofamilia. Ay la primera, ha' haw b'ay chu. Yilal kokawxeni no kob'a, kok'umlan kob'a xin wal. Konton tu' ni b'ay jet, machonh ton b'ab'i, machonh ton kani tahen. Haka' jek'oj. Joche ta tzettzet ti' kaw xhjako isb'a yinh koq'inal, machoj hayonh kaw xhjako kob'a yinh munil, mataq munil ti'. Kaw xhjako isb'a yinh koq'inal, haxkam ay yal mati chala. Chala chub'il. Sab' xhwah inmunil, yaja' como ya estam, igualmente wab'e. Tokan san, ayintik'a koq'inal yel kanh, lanhan jetan tu' komunil. Ay xexti, ay kanhi yato chil situ mam icham, hat ayex. Chachexte yab'ix maj ni b'ia, tzet xu te' yab'ia. Yaja' xakanoj heb'ya'. Haktu' kotxumni pax ya' jichmam jichmi'. Xanikan heb'ya' niman tx'otx'an tila', kok'utzanoj tx'otx'an txajla'. Ay ischewal tx'otx', ay isq'axnal tx'otx'. Niman isq'alomal tx'otx' xakan heb'ya' jet. Yaja' walonh xin ay yinh kotxonhnitoj, tzaj komon tonh, matzet ismalanoj jet. Junin, ana aq'an tzet joche juk'. Hasta mata ay yokanh ayni sunil. Aytik'a tzettzet chispah.